ယိုတဗာႏနဝ်ꩻ မိဉ်ႏဒေါ့ꩻဗာႏတဲ့ အကျိုꩻတန်ငါတဲင်တွော့ꩻ နီတွမ်ႏနီ မိဉ်ႏမာꩻတဲ့ အဝ်ႏလꩻဒျာႏ အဝ်ႏထွူဒျာႏ၊ ခွဲးတဲင်တွော့ꩻ နီတွမ်ႏနီ မိဉ်ႏမာꩻနဝ်ꩻ အဝ်ႏထွူဒျာႏ အဝ်ႏလꩻဒျာႏ။ သေဗော့ꩻနီလွုမ်ꩻ သေဗော့ꩻပစင်ꩻသီးလွုမ်ꩻ သေဗော့ꩻဒျာႏ နီချင်ꩻချင်ꩻလွုမ်ꩻ။ နဝ်ꩻတွော့ꩻ နီချင်ꩻချင်ꩻနဝ်ꩻ လွုမ်ꩻကာႏတဝ်းတွော့ꩻ ပအိုဝ်ႏဒေသ မိဉ်ႏဒေါ့ꩻဗာႏတဲ့ ပအိုဝ်ႏဆရာႏတကာႏ ဖေႏကသေနုဲင်းနုဲင်း ဖေႏကထီႏနုဲင်းနုဲင်း ဖေႏကသရေꩻနုဲင်းနုဲင်း ဖေႏကထူႏဂုဏ်ႏဒါႏနုဲင်းနုဲင်း ရေꩻနုဲင်းနဝ်ꩻတဲင်တွော့ꩻ ဟန်ႏနီꩻယိုနဝ်ꩻ ပွယ်ꩻဗွောင် M.A အတန်တွမ်ႏ ပအိုဝ်ႏ B.A အတန်သွူ။ နဝ်ꩻတွော့ꩻ ကဗွောင်ဗာႏ တိုꩻယင်း အတန်နုဲင်းယိုစကရိုꩻနဝ်ꩻတဲ့ ဟန်ႏနေင်ႏနဝ်ꩻ ထွာ အတန် အတိုꩻတသာသာ ထာꩻမာꩻတဗာႏ ကောတသာသာ ပညာႏအရန်း တယ်ႏတရာရာ တယ်ႏစစ တယ်ႏတသာသာတဲင်တွော့ꩻ နဝ်ꩻမꩻ ဖူးဝေးတင်လင် အမျာꩻတင်လင် နီသွဉ်းသီး သံဃာႏဖုံႏ ဖေႏကသေရွုမ်း ဖေႏကသေနုဲင်း ဖေႏကထူႏဂုဏ်ႏဒါႏ ဖေႏကထူႏဂုဏ်ႏ နွောင်ꩻ ရေꩻနုဲင်းနဝ်ꩻတဲင်တွော့ꩻ ပင်ဗာႏ ဗွေႏသံဃာႏသီး ဖေႏထွူဗာႏ နီတကာႏသီးနဝ်ꩻသွူ။ နဝ်ꩻတွော့ꩻ တဖဲ့ꩻနဝ်ꩻတဲ့ မိဉ်ႏဒေါ့ꩻဗာႏနဝ်ꩻ ဗွေႏစင်ꩻ ဒေါ့ꩻသေသေသွူ။ နဝ်ꩻတွော့ꩻ ပအိုဝ်ႏ ဗွေႏဗွန်တန်ဖုံႏ ပအိုဝ်ႏသံဃာႏရဟန်ꩻဖုံႏ ပအိုဝ်ႏလိုꩻဖြားလိုꩻတန်ဖုံႏ ဒုံမွိုးရပ်မွိုး ဒုံဖါရပ်ဖါဖုံႏ စတဲင်ရာရာ ကကျိုꩻစာꩻလွဉ်ဒါႏ စွိုးခွိုꩻလိုꩻမျိုꩻ ဘာသာသာသနာ ခမ်းထီအကျိုꩻ နေင်ႏပေါင်း 50 လွိုလဲဉ်းသွူ။ နဝ်ꩻမꩻ ကရီးနဝ်ꩻနဝ်ꩻ နေင်ႏ 50 ဗွေပွယ်ꩻဖုံႏ 35 နေင်ႏ ဗွေပွယ်ꩻဖုံႏသွူ။ နဝ်ꩻတွော့ꩻ ဗွေႏစင်ꩻသီး နီတကာႏသီး ဆꩻကီဆꩻကီ မွိုးဖုံႏ ဖါဖုံႏ ဆရာႏသမားဖုံႏ လိုꩻဖြားလိုꩻတန်ဖုံႏ ကကျိုꩻစာꩻလွဉ် ဟန်ႏသနီꩻ အဒီႏအရာႏ ဒေါ့ꩻဗာႏတဲ့ နီစိုꩻယို နီထီႏဗာႏ နီအံႏဗာႏ စံႏစာဗာႏ ခံႏစာဗာႏ။ နဝ်ꩻတွော့ꩻ နမ်းပဲင်အိုပ်ချုတ်ခွင်ꩻလꩻဒေသ သွိုင်အီႏလꩻလွဉ်ယိုနဝ်ꩻ ထွိုက်တန်တွမ်ႏခမ်းထီ ထွိုက်တန်တွမ်ႏလိုꩻမျိုꩻ အရန်းထိုထို လိုꩻကျောင်ꩻဖဲ့ꩻဆဲင်ႏရာꩻပညာႏ လိုꩻလမ်းဖဲ့ꩻဆဲင်ႏရာꩻပညာႏ နီစွိုးခွိုꩻ နီလိုꩻမျိုꩻပညာႏ အဝ်ႏလိုႏငါကရိုꩻနဝ်ꩻ ဗွေႏစင်ꩻသꩻကို အဝ်ႏယူႏသေသေ မိဉ်ႏဒေါ့ꩻဗာႏတဲ့ အဝ်ႏနှလုံးသွင်းသေသေ။ နဝ်ꩻမꩻ 2010 နမ်းပဲင်အိုပ်ချုတ်ခွင်ꩻလꩻဒေသ ရွုမ်ꩻ ဌာႏန ခရဲင်ႏ ဝေင်ꩻ မိဉ်ႏဒေါ့ꩻဗာႏတဲ့ ကသွိုင်အဝ်ႏလွဉ်ခိုပုံꩻယိုနဝ်ꩻ နဝ်ꩻတွော့ꩻ နမ်းပဲင်အိုပ်ချုတ်ခွင်ꩻလꩻဒေသ ထွိုက်တန်တွမ်ႏ ပအိုဝ်ႏစွိုးခွိုꩻလိုꩻမျိုꩻ ဘာသာသာသနာ မိဉ်ႏဒေါ့ꩻဗာႏတဲ့ အထီသွီးတန်တန် အထီသွီးယံယံ ပညာႏရေꩻဖုံႏကနဝ်ꩻ မိဉ်ႏထွားနယ်တွမ်ႏဒျာႏ လောကုတ္တရာႏပညာႏရေꩻနဝ်ꩻ တယ်ႏထောင်ႏလွဉ် သာမဏေကျော်လိတ်သွဉ်တွိုက်။ နဝ်ꩻတွော့ꩻ အဝ်ႏနဝ်ꩻတရန်းနဝ်ꩻ ယိုခါနဝ်ꩻ ထွာလွဉ် နာဂပူရ သာမဏေကျော်အရန်း တခမ်းလွုမ်ꩻ အံႏဖြားထွိုက်ငါ လိတ်ဖြေꩻပွယ်ꩻဌာႏန ခလမ်းတထွိုင်ႏသွူ။ မိဉ်ႏထွားယင်းတွမ်ႏ လောကီꩻပညာႏတဲ့ လိုႏအပ်ချက်အလꩻတွော့ꩻ ဗွေႏစင်ꩻသီးနဝ်ꩻ ထောင်ႏလောကီꩻပညာႏရေꩻ ဘကပညာႏရေꩻ အဝ်ႏနဝ်ꩻတွော့ꩻ မူလတန် မူလွန် အလယ် အထက်တန် တက္ကသိုလ်အရန်း။ နဝ်ꩻတွော့ꩻ ခမ်းထီပညာႏရေꩻ အတွိုင်ꩻတဲ့ ဗွေႏစင်ꩻသီး ကျိုꩻစာꩻလွေꩻ။ တဖဲ့ꩻနဝ်ꩻတဲ့ နီလိုꩻမျိုꩻ နီဘာသာ နီသာသနာ နီလိုႏအပ်ချက်တဲ့ယိုနဝ်ꩻ နီတွမ်ႏနီတဲ့ မာꩻဖေႏကဒါႏ နီတွမ်ႏနီတဲ့ မာꩻဖေႏကနွောင်ꩻ ရေꩻနုဲင်းနဝ်ꩻတဲင်တွော့ꩻ ဘာသာသာသနာတာႏ လွုမ်ꩻကာႏတဝ်း စွိုးခွိုꩻလိုꩻမျိုꩻတာႏတဲ့ ဖေႏကထွာ၊ လိုꩻကျောင်ꩻတာႏ လွုမ်ꩻတကာႏတဝ်း လိုꩻလမ်းတာႏတဲ့ ဖေႏကပါ၊ လိုꩻခိုတာႏ လွုမ်ꩻတကာႏတဝ်း လိုꩻမူႏတာႏတဲ့ ဖေႏကပါ၊ လိုꩻတန်တာႏ လွုမ်ꩻတကာႏတဝ်း လိုꩻပေႏတာႏတဲ့ ဖေႏကထွာ၊ ယူႏအမျိုꩻမျိုꩻအစစတဲင်တွော့ꩻ ယူႏလꩻအမျိုꩻမျိုꩻအစစတဲင်တွော့ꩻ နဝ်ꩻမꩻ ဗွေႏစင်ꩻနဝ်ꩻ ထောင်ႏ 2015 နဝ်ꩻ ထောင်ႏနောင်တောင်ꩻ ဗုဒ္ဓကောလိပ်။ 2015 နဝ်ꩻ ထောင်ႏနောင်တောင်ꩻ ဗုဒ္ဓကောလိပ်တဲ့ယိုနဝ်ꩻ နောင်တောင်ꩻ ဗုဒ္ဓကောလိပ် မိဉ်ႏဒေါ့ꩻဗာႏတဲ့ 10 နေင်ႏ ဗွေလဲဉ်း ဆီပင်နေင်ႏကိုသွူ။ နဝ်ꩻတွော့ꩻ မိဉ်ꩻနဝ်ꩻတဲ့ နောင်တောင်ꩻ ဗုဒ္ဓကောလိပ်။ နဝ်ꩻတွော့ꩻ ကရေꩻနဝ်ꩻတဲ့ ရေꩻနောင်တောင်ꩻ ဗုဒ္ဓတက္ကသိုလ်၊ ကောလိပ်တွမ်ႏတက္ကသိုလ်ယိုနဝ်ꩻ မိဉ်ႏဒေါ့ꩻဗာႏတဲ့ အကွာ အမိဉ်ꩻလွုမ်ꩻ။ ဗွေႏစင်ꩻသီး ကကျိုꩻစာꩻဒွိုန်းယိုခါနဝ်ꩻ အကိုတဲ့ တက္ကသိုလ်ပညာႏရေꩻတန်ဒျာႏ၊ တက္ကသိုလ်ပညာႏရေꩻတန်ဒျာႏ။ နဝ်ꩻတွော့ꩻ တက္ကသိုလ်ပညာႏရေꩻယိုနဝ်ꩻ ဗွေႏစင်ꩻတဲ့ ယူႏလꩻသေသေ ဒေါ့ꩻသေသေ ခံထူႏချက် အဝ်ႏနုဲင်းမုဲင်ꩻနယ်တဲင်တွော့ꩻ နောင်တောင်ꩻ ဗုဒ္ဓကောလိပ် နောင်တောင်ꩻ ဗုဒ္ဓတက္ကသိုလ်၊ နောင်တောင်ꩻတက္ကသိုလ်တဲ့ ဖေႏကထွာဒျာႏ ပအိုဝ်ႏတက္ကသိုလ်၊ နောင်တောင်ꩻပညာႏရေꩻတဲ့ ဖေႏကထွာဒျာႏ ပအိုဝ်ႏပညာႏရေꩻ ရေꩻနုဲင်းနဝ်ꩻတဲင်တွော့ꩻ ကကျိုꩻစာꩻလွဉ်ဒါႏ ထာꩻမာꩻယိုနဝ်ꩻ မိဉ်ႏဒေါ့ꩻဗာႏတဲ့ မိဉ်ႏတောက်ဗာႏတွမ်ႏ နောင်တောင်ꩻနဝ်ꩻ 2001 နဝ်ꩻ ထောင်ႏစကျောင်ꩻနောင်တောင်ꩻ။ မိဉ်ႏထွားနယ်ပညာႏရေꩻနဝ်ꩻ 2003 2004 နဝ်ꩻ ဗွောင်စပညာႏရေꩻကျောင်ꩻ။ အဝ်ႏလောကီꩻပညာႏရေꩻကျောင်ꩻတရန်းတဲင်တွော့ꩻ ဗွေႏစင်ꩻသီး 2015 ယိုနဝ်ꩻ ထောင်ႏလွဉ် နောင်တောင်ꩻ ဗုဒ္ဓကောလိပ်။ အဝ်ႏနဝ်ꩻတွော့ꩻ မိဉ်ႏထွားနယ်ဒျာႏ ကထောင်ႏစအခြေအနေတွမ်ႏ ဟန်ႏသနီꩻအခြေအနေသွူ။ ကလုံကမာသီး ဖေႏကသေထွားနဝ်ꩻ ဗွေႏစင်ꩻ မဲဉ်ခြုဲင်းနယ်ပါ ထာꩻမုဲင်ꩻနယ်တဲင်တွော့ꩻ မဲဉ်ထွာငါ စွိုးခွိုꩻလိုꩻမျိုꩻတာႏတဲင်တဲ့ တဖဲ့ꩻနဝ်ꩻ မဲဉ်ထောင်ႏငါ တက္ကသိုလ်အရန်းပညာႏရေꩻတဲင် တက္ကသိုလ်အရန်းပညာႏရေꩻ ကအွဉ်ဒါႏဒါႏ နီဗွေႏစင်ꩻ နီသံဃာႏ နီလိုꩻကျောင်ꩻ မိဉ်ႏဒေါ့ꩻဗာႏတဲ့ ခေတ်ပညာႏကဒါႏဒါႏ နီလိုꩻကျောင်ꩻသွူ၊ မိဉ်ႏဒေါ့ꩻဗာႏတဲ့ လိုႏအပ်သွူ။ တဖဲ့ꩻနဝ်ꩻ လောကုတ္တရာႏပညာႏ တဖဲ့ꩻနဝ်ꩻ လောကီꩻပညာႏ မိဉ်ႏဒေါ့ꩻဗာႏတစွိုးတဲ့ ခေတ်ပညာႏ မိဉ်ႏဒေါ့ꩻဗာႏတစွိုးတဲ့ ခေတ်အနေသွူ။ စနဝ်ꩻစနဝ်ꩻ ဗွေႏစင်ꩻသီးနဝ်ꩻ တဲယွန်းဒေါ့ꩻ 2010